Kobiri, asoo di sinjina, dan gbala ngini banban gbɔɔ application kuna dondo. Kalaga ba yaa se, dan na si ba ma se, Hype Text, Hype Text, on the English tambule. To, application kinge bongbɔɔ bala na text animation. Na nyazi text be yele kin move na, be yele kin dɛɛ na. To, kin ka bongbɔɔ bala na. To, asu widi si kilega sidi kpalam sinji dondo. Domi telo ga bala na publicité dan be télé rɔɔzi na. Yana télé rɔɔzi yan be télé na bangalizi kpina, bingali isɔɔda, bingeti mi ya, bingali tolu. Nge to, telo ga bala na. Nani do, rombizi awa dil bide lana. Ila ko walam publicité wa, awo anyazi wa nyen ke ko. Ila iwuli kpina, idɛɛ kpina wa yen na. Rombizi ikpɔɔ ki ila na. To, de wuli ka si de wuli doble. Ditili kidɛɛ lam bijɔɔ kɔzɔɔ. Nyana kum manar ki na de tilake. Kirɔɔzi ka manyu bile. Ana. To. Nyaagazu kita dondo bile na. Dana bile. To, bu wuli nya. Wuntu wa balam basina. Wuntu wa balam basina ga de be na dombile. To. Nyana chinji na. Ele bem chinji. Ba ma si all. Bu wuli si birnga. Indo bo chini, nyana a titre wa na tirga nyan jaadi. Chinji na a social, social. Umi gen Facebook na bidɛɛ wontu wa gen nyan jaadi. Nyana, to bula buto. Nyana, bɛɛ chinji na, bɛɛ YouTube dengi bile. Chinji na a message. Birnga kunyɔɔ zɔɔlɛ na kirɔɔzi nyingli. A dinyu YouTube di bɛɛm. Nyana, dinyu kala di bɛɛm. Nyana, a danyu to, YouTube den do ngɔni ko. Bulan dono, bo bulan télécharger bula budo kontanani. Asée da adam. To nani do, nyana sisi, wenti nyana bu bala bujɔɔ jono dondo belen bujɔɔ sotolo dondo belen telena bayam bile. Wenti ndan na na bornya zi kina bile na, telena tege fala ge. To fala nge da si dila, to wulama ngini, a do yu application kina de télécharger, ngini dan bizi di yuu si wontu wa badan valider na. Dana ngini bila na, bɛɛ ngini kina kala na. Bo li si nyo bɔki bila kasi kicho kalam. Nyana, bo bilan télécharger dalan tabte. Ada ba zero. Nyana, bɛɛ, nya bɛɛ kina, bɛɛ ngini kala kala na. Aha, nyo gbɔki le bila kasi bila. Nyana. To. Mais yele di kɔni, mais yele di kpɔɔ all, di kpɔɔ all chi. All kina na, na birnga na di tili si di kpɔɔ na. Mais téléchargement wele ko chiko. To. Madan dam birnga bila télécharger, ama yele di kpɔɔ chiko nani. A da bo chiko, yele di kpɔɔ kina nani. Do gbɔki do bila na. Nyo gbɔki do, doga image wangɔni le. Bo wuli si, bon bɔɔzi nya si lelega nyo zɔɔlɛ si nŋmaa ki. Donc, maje mo gbɔki do na, nyana, ba gala ma envoyer be yiki ma mɛ dɛɛ galerie daa. Nyana, mɛ dɛɛ lele photo wa na. To mo gondo bila na, na mo mati ka malizi wenki mo zɔɔlɛ na. Di kpɔɔ si, mɛ bɛɛ mi. Yele di kɔni chi. Nyɔ gbɔki bila, nya lizi, ma nyu photo rɔɔzi. Mɛ dɛɛ photo rɔɔzi na bi gɔni mi chi, bo wuli si ma lizi écran, mɔ zɔɔlɛ écran ichɔɔ na. Tɔ mɔ gbɔ kina nɔnɔ. Tɔ mɔ gbɔ ki. Nyɔ gbɔ ki bila na. Tɔ. Nyɔ gbɔ ki bila na, chinji na nyɔ zɔɔli nyɔ gbɔ time. Time nyɔ zɔɔli bi keleri, nyɔ bizi, nyana, nyɔ duzuro. Yele di kpɔ nyɛ 10. Tɔ, tɔ gbɔ 10. Ya 10 bi kelɔm, ai 10 wala. Nyɛ dana na nnyu che create animation. Tɔ, bi tɛ, bi jam kadɛɛ mile. Tɔ, bi gɔni chi. Nyana ngini bi kɔni na. Ana, tɔ, bɛɛ kin gɔni kuche bile, lɔɔtaa chi. Tɔ. Chinji na. A bi gɔni si nyɔɔzi bile. Nyani chinji gɛ nyɔngɔni nyɔɔzi. Nani na nyɔɔzi na. Nyana lili bleu kina ba ma M do na. Kala ga nyanyu a bi dangali. Ama nyanyu kina bingɔni bleu kina bidɛɛ. Bidana. Wondi dogo bona. Kindangi mile. Wondi sudodo na. Ŋmaadi sudodo na kindangi mile. Na ndo dɔki de chin do nwala zi bisana image. Dombile, nyana, bisana image dede. A bi zana image dede na, na ngɔni, ŋmaanyɛ de, wondi a si nŋmaa, nyanyu edit. Nyana, nyanyu edit do. Nyanyu edit do na, na mbo. Bɛɛ, che ga nya ŋmaa bile. Na bin wuli che. To, na ŋmaa che, ili ŋmaa Tem daa. Ya a si ŋmaa Tem daa, Tem dɛɛ clavier. Nyo dɔki na, on dit clavier français et anglais. Nga si nyo zɔɔ si ngbɔɔ Tem dɛɛ clavier, nyo mbo de che. Nyana, na ngba de nyo na mo do. Nya nyo na mo na bingɛ, bi jam ke clavier bile. Kala mo zɔɔ, da si ndela Tem dɛɛ, wendi di wuli ngini ba use clavier na, bɔ gbɔɔ Tem dɛɛ clavier ba maana na. Do zɔɔ di da wuli tele. To, nandi. Nya do do bile na, na nyo ŋmaa nyo zɔɔlɛ na. Ma ŋmaa si: Baavini. Baavini. Kazɔɔ. Baavini kazɔɔ. Ku biri. Avini kazo ku biri, nyɛ dana, nyɛ na nyu biza da. Nyɛ na OK mle. Nyɛ nyu OK. To, bi jo mle. Nyɛ na. To. Bi jo do bla na. Nyɛ dambale. Nyɛ zo nyɛ nyu chi, mbɛ mngani sibu kɔna. Nyana bɛ, nyana bɛ kɔna. Ba vini kazo ku biri. To, da na kala mle, na mbo chi, nyu OK. Ni da na kala, kadango wo jo mle. Lele do na. Nyɛ lan ka enregistrer, na zik deli. Sin la enregistrer na, digi nyɔmbodi kide so da do do chi. Na domi debe mi de bijo, na bi zizi didi yawi. Ai bi zizi. Bi zizi do na. Na mbo nyo so da la ka enregistrer. Nyu vidéo. Nko po 720p. Po kana. Kadange. Teringa tege ko donge. To, mi yon bo kana bigili kitini. Rusi la télécharger na bulin bo time. Na nyu bide export. Na danchiko. Nyɛ danchiko bungoni. To, nyɛ lan ti bilage a na tudozo, nyɛ zole nyɛ ŋmaa ti bile nze. Na manga wole me a nyɛ ŋmaa, nyɛ zina tudozo. Lele nyɛ ngoni ndate. Na ti chele vidéo kurumona. Ta tiringa asu wedi si. Da wole bide ngini da balam bina. Ndomi bisina da dodo, da dodo, da dodo lam. Dam bizi di la bina dabata, dam bizi di la YouTube de vidéo wa, dam bizi di la formation na maŋmati na, donc binzina da dabata. Dam balam bile Tem da defe defe. To, da na bi to de animation wo jo blo, kadanga mle da na do bla na. To, nyala do bla na, bombo nya sili nyozo si la ka enregistrer. Bo enregistrer, mais ligi nyɛ zɔli si yeki, nyɛ mi zi yeki nyɛ de WhatsApp, nyɛ mi zi yeki nyɛ de Instagram, nyɛ mi zi yeki nyɛ de YouTube, Facebook, mais mo zɔli mi yeki ma de WhatsApp, na nyu WhatsApp roze. Nyana. Uma ti send to, nyana. Nyana send to na, to, bi gondo bla na, nyɛ bi zi bo info, info chi, na nyu info. Nya ka ku bla ligi nyɛ zɔli si yeki ki, abom info, yeli bi chomcho, info. Na ma nyu OK chi de. Bi yeki na WhatsApp de, bi yeki na. To, me yeki kala mle, kadanga mle. Bi gona mle, kadanga mle. Na mbisi lak follow. Dana mle. Na mbisi ngoni lak follow. Nyo kondo bile no. Nyo yang budunga nyu chi, nga bisi. Ya ko bile mbanga nyu application tanga da. Yana, wenzi. Bon, quit momentum chi. Yani, nya bande bile na mbisi lezi ki follow. Ngoni chi lezi ki follow. Nja de bila kana abila. Nkunyo zole na lezi. Nyili pɔkina, kina ba yam bile, yaana chɛ, nyili pɔkina. Ka ku ngoni kudumu kudumu dɔna. To, mɔ bɔkili, mɔ bɔkili na ma ti bɔ na ma lizi photo. Nku ma zɔli na, na mɔ bɔ ba wonki, mɔ bɔ, yili mɔ bɔ kina. Masu mɔ bɔ lo ta duro. Nki dala kina na malan da sada sam. Oh, magal po. Mɔ bɔ change this. Nene bula dada sama bɔ create. To. Change do do na nara. Nara chi bisana image. Nkunyo bona nya nara, nyana ma nara na bisana kidedede. Aha, bizana kidede do na. Na mbo chi edit. Didare lele dawul na change mle. Na nyu edit. Nya nyu edit na, na ngoni nge change. Nge message. Kadana do bavini kozo yawi. Da tosi wi. O diŋmati si bi diŋmaa si bi la kamaa, kamaata dikpɛlɛm, di kpɛlɛm, dikpɛlɛm dagunɔ, dikpɛlɛm, shɛli ni ŋmaa dikpɛlɛm Tem, dikpɛlɛm, dikpɛlɛm, tonu njoche. Mɛ bom, a tonu wana tilo wɛ, kadanga wana lanki, bi yele ki ŋmaa mɛ, daba dub lɛ, na bom, bisina da, bide tili. To, bila kamaata dikpɛlɛm Tem. Na nyu biza da flash, ma nyu bile. Na ngoni chi nyu beng ni bilana. Nyana. Na nyu beng ni bilana. Nyu biza da chi. Nyana ngi bi gona. To, claro ki dam mle. Na mbo iso da chi nyu. Kɩtam nlɛ. Tɔɔ, amá nyɔzɔɔlɛɛ, bɩna wɔ dabata yɔ. A nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩɩzɩ ngɔnɩ ce. Nyana, nzɔɔlɩ musique, nzɔɔlɩ change musique nlɛ. Nyanbɩɩzɩ nyuu nzɔɔlɩ musique. Change nyanbɩɩzɩ nyuu animation na tɩrɛ. We, nyanɩ change nyanbɩɩzɩ nyuu ngɛ background change. Babɔɔrɔ arrière-plan. Change nyanbɩɩzɩ nyuu nla filtre kɩna. Nyazɩ wɛntɩwa nlɛ. Couleur wa dɛɛ farandɩ. Ce nyanbɩɩzɩ nyuu, bɩna dabata wa nyanbɩɩzɩ nla bɩdɛɛ ce. Mɛ́ɛ́na barɩ na bandasɩ wɛntɩ, son, a musique, a ŋmatɩrɛ, nyanbɩɩzɩ ndasɩ kɩ ce. Amá tɔɔ sinje dɛngbɛlɛnɩ na, ca da la kɩ simple. Simple, a wɔnyɩ wana kɛ consomme na a wɔbɔɔzɩ na. Dalɩzɩ bɩdaa, a sɩ wɛ tɩsɩ. Tɔɔ, ndɛɛ dana na, nla kɩ enregistrer. Na ngɔnɩ ce mɔɔdɔ sɩ tɩkpɔɔ wɛntɩ. 480 gɛ na nyuu OK. Tɔɔ, kala dɔ kɔ kɩlɔm nlɛ. Bʊma, bɩngɔnɩ lɛlɛɛdɔ. Sɩdɛ da dancɔɔ kɩ gɛ. Tɔɔ, bʊma yɔ. Sɩ bɩndɛɛ na dɩbeezi. Ɩtɛɛzɩ lam. Da jandal na dɔna, na nɛ na rukpala na bɩla kamata gwe. Nyuu vo da, nyanlam bɩlɛ. Da umi da la nyɔ da nyanlam, da na nyanlam. Dan da dɛ dana ndasɩ la. Bɩɩnɩ dɔ kɔ ndɩrɩ bɩdɛɛ lam. Yaa koko bɩlɛ, nyanbɩɩzɩ rɔ dɔ. Nyanbɩɩzɩ na a bɩɩdabɩrɩnga na nla wenbi sɩ bɩjɔɔ. Tɔɔ, nyɔɔgɔnɩ nyuu ce nɔ. A bɩta cɔɔ gɛ nbɩsɩ ndasɩ la. Mandɛ na kɩ mɔzɔɔlɩ kɩkɔnɩ info daa. Na nyuu info. Nyana, na nyɔɔgɔnɩ nyuu bɩtɛ okay. Okay ce. Nyana, na nyuu okay dɔ bɩlɛ na. Ɩkɔna dɔ bɩlɛ na. Na nla envoyer. Mɔɔ mana na ta envoyer wenii mɩdam nlɛ. Mɔɔ mana na ta envoyer. WhatsApp daa. Tɔɔ, sɩ langɩ dɔ. Oh, madɔ sɩ ntɔ madɛɛ wɛntɩ. A bɩlɛ bɩdɛɛ yiki nlɛ. Madɔ sɩ ntɔ madɛɛ wɛntɩ. Nyɩnɩ mazʊʊ tɩ. Nyɩnɩ mayiki tɩ. Tɔɔ. Da nbe daala dɔ bɩlɛ na. Dɔ yɔ, video waana tala nlɛ. Yawe. Ka daana sɩ langɩ. Nyɔzɔɔlɛɛ nyanbɩɩzɩ nbɩsɩ ndasɩ nla. Tɔɔ, amá daana bɩ dɔ bɩlɛ. Yele dɩkabɩsɩ bɔɔrɔ dɩbɛm na bɔɔrɔ. Daagabɩsɩ dɔ bɩlɛ na. Nyaa bangabɩsɩ dɔndɔ bɩlɛ nɔ. Nanzʊʊ ce. InShot kana nɔ. Nna gɛ nyanboodi nga datɩ. Nyaazʊʊ na bɩlɛ nɔ. Comme sinje dan try na dalam kɩ simple. A nyɔzɔɔlɛɛ bʊwana wɛntɩwa dabata nyanlam kɩ. Na bɩsɩna kɩ. Daana. Tɔɔ, nyɔɔgɔnɩ ce bɩlɛ na. Change na video wa gɛ nyanbeezi ndatɩ. Nyaadatɩ na, na wɛntɩ nla tɩ, na nla tɩ tɩcɔɔ wɛntɩ. Mɛɛ bɔn bana na bayɛngɛ amá bɩvɛyɩna nɔɔya. Nyɩnɩ, sɩ nyɩna. Elizabeth dɛɛ wɛntɩ kana. Normal gɛ. Nyaalɩzɩ kɩ bɩngɔnɩ. Nka katan na nyazɩ nyadɛɛ sɩ nyanlam kɩ wɛntɩ. Nyana na ngɔnɩ ce. New. Nyaanyuu new dɔ bɩlɛ na bɩngɔnɩ. Nyana nyɔzɔɔlɛɛ, nyanbɩɩzɩ nvarɩɩ. Balbala na. Deliwa wɛ. Nyaala na nyanlam varier. Deliwa wɛ na. Nyaala na bɩkɛɛ faala, nyaa just yanɩ. Then bawɩlɩ nya nɩ tap to switch video and photo. Tɔɔ, change na. Dana na video gɛ dɔzɔɔlɛɛ sɩ dɩla. Na ngɔnɩ ce. Na ngɔnɩ ce nyuu okay. Oh. Sɩnanɩ. Manyɔngbɔwʊ video naanɩ. Wɛntɩ nyɔzɔɔlɛɛ na nyanga narrate ngɔna na, na mɔɔ nyuu ce, sorry. Madan ta bɩlɛ. Connexion welee bɩtɔngɔ, bɩtɔkɔnɩ ta. Mais asʊʊ dɩsɩ bɩngɔnɩ. Nyɔngɔ jabra all. Na liga manga na mɛdɛɛ photo daalɩ na. Be image on tu lo poi. Send nɔ. Send. Hypertext tag daala ka enregistrer. Ce gɛ sɩ dɩbeezi dɩna kɩ. Tɔɔ, bɩvɛyɩna nɔɔya. Wɛntɩ welee. John, wɛntɩ kɩna. Masa connexion ya wagɩrɩ, da lam bɩlɛ. Tɔɔ, yele, Tɔ, yele mɔ bɔɔ video kɩna nɔ ɖɔ. Nyɔ ngbɔɔ video ntɩ nyɔzɔɔlɛ na gɛ, amá mɔ bɔɔ kɩna ɖʊɖɔ. Yawɛ. Ʊrʊ sɩ nyɩ bɩtanlá afficher. Tɔ. Application na lɛn wada nɩ bɩda. Nyɔ́ bɔ bɩlɛ na, na ngɔnɩ nyuu okay. Bon, bɩdɔzɔɔlɛ sɩ ɖɩwɩlɩ ma nɩ ŋɩnɩ ban daŋ tɩ nɛ́gɛ. Kɛlɛ bɩ bɛ nɔnɔ ya. Nyana. Tɔ bɩgɔnɩ na, bɩjam bɩ ta tɩ mɩlɛ. Nya nyuu bɩlɛ na bɩjam kɔnɩ application dabɩlɩ na, na nyuu. Okay. Okay. Yele madɛ́ɛ kɩna, madɛ́ɛ kʊrʊmɔ na ɖɩbasɩ ɖɩkazalɩ sɩɩlɛ ńgɩ. Ya kʊ kʊ bɩlɛ na, yele baadɩbaazɩ sɩ charger. Okay. Yele baadɩbaazɩ. Tɔ, document dɔmbɔ dɛ bɩlɛ. Dɔmbɔ dɛ video. Bɩtanlá afficher rɔ gɛ dɛ́ɛ yala mɩlɛ. Na ɖɩbo cé. Create new. Ngɔnɩ new bɩlɛ. Aha, lɛlɛ bɩbaazɩ bɩlá afficher. Mais tɔ bɩtalá afficher, bɩta na gɛ. Aha, tɔ lɛlɛ bɩkɔnɩ. Tɔ kɩna gɛ ɖaɖaana. Nga tɩ kɩna gɛ sɩɩlɛ ńgɩ. Application kɩna, bon, ma dɔ use kɩ lɛ na, na bɩdɛ́ɛ browse bɩlá mɩlɛ. Nyan da wenkí nya da lá na kpɔɔ. Kɩlɛ gɛ ɖaɖaana, na nda kɩlɛ kpɔɔ. Nyɔgɔnɩ na kɩlɛ gɛ sɩɩlɛ ńgɩ. Bɩgɔndɔ na, bɩ ta mɩlɛ. Na ngɔnɩ nyuu, nlá kɩ accepter. Nyalá accepter dɛ, nyana bɩgɔndɔ na, tɔ bɩjam tɛ. Bɩrɩnga mɩlɛ, wenbí nyalá na mɩlɛ. Comme a nyɔzɔɔlɛ, cé njɩ ɖʊɖɔ, a ndafʊ́ndʊ music lɛ, music yaa song nyɔzɔɔlɛ na. Bon, wenbí nyɔzɔɔlɛ sɩ ngalá na, akalɩ, a ŋmatɩrɛ, bɩrɩnga nyanbɩɩzɩ nɖʊ kɩ cé. A tɛ́ɛsɩ ɖʊɖɔ nyanbɩɩzɩ ndasɩ cé. Amá ɖaɖaa lá na ɖɩlá kɩ simple sinje. A music cé. Nyana a kanvaa sɩ ɖʊɖɔ gɛ kɩlɛ da kɔ cɔkɔ cɔkɔ sɔ. Kɩlɛ nyɛzɩ na ɖʊɖɔ nɔ ɖʊɖɔ gɛ. Nyana ɩna wondu wa bandʊ, wondi a ba ŋmatɩ bʊ nyɔ love na bɩdɔndɔ na kɩlɛ nyanbɩɩzɩ nɖʊ kɩlɛ cé. Cé njɩ nyana a sɩ nŋmáa na bɩrɔ. Cé njɩ mbɩlɛ. Cé njɩ wenbí nɔ bɩgɔlɩ na bad bɩna bɩlɛ cé njɩ nɔ ɖʊɖɔ. A sɩ nɖʊ ɖʊɖɔ nyanyʊ browse bɩlɛ́rɩ. Na nyuu wondi cé, bɩdɛ́ɛ wondi delete, nyana. Cé njɩ a sɩ ngɛɛ bɩrɔ, background, kɩlɛ mbɩlɛ. Tɔ, nyajɛ ngɔndɔ na, bɩlá mbɩlɛ, na bɩ use tɩ mbɩlɛ, ngɔnɩ nyuu cé, play, nɖʊ nbɛ́ɛm, nyana, bɛ́ɛ nŋɩnɩ bɩngɔnɩ na. Tɔ, nyana bɩɩgɔnɩ, ba vɩnɩ kazɔ́ɔ, kobíri na, kɩtɩ kɩkɛ́ɛ kɩdɛ. Nyana. Bɩlá kamata ɖɩkpa lám tɩm. Ada wondi mɔzɔɔlɛ na madaɖʊ tɩ bɩdɔɔ. Mɛ́ɛzɛ́ɛ mɩ́ɩ, bɩlá bɩrɩnga bɩlɛ. Mais ɖɛ́wɛ ɖɛ́ɛlá ɖʊ lama. Nŋɩnɩ dambeezi, ɖɩlá bɩdɛ́ɛ test wɛ na gɛ. Bɩgɛ́ɛ dambeezi ɖɛ́ɛlá bɩkɩlɔ amá. Tɔ, wakatɩ rɔɔzɩ́, bɩlá kamata bɩcɔ́ɔ simple. Bɩka ɖʊɖɔ nyɛ́ɛdɛ́ɛ na, bɩ cé mbo cé nlá enregistrer sɔ da. Nyana, tɔ, bɩwɛ connecter rɔ tɩna tɩngɔndɔ bɩlɛ, sinɔɔ tɩna tɩ bɛ́ɛ bɩdaá. Na nyuu na mʊ save. Nyana bɩngɔnɩ nyɔdɔ, bɩwɩlɩ nya wondi, amá kɩna kɩdɔ 39 megabits. Nyana kɩdɛ́ɛ size wɛ gɩ, na mbo enregistrer. Mais bɩdɔnbɔɔzɩ connexion na nlá enregistrer ya, na mbo enregistrer bɩtɛ́. Bɩtɛ́ mbɩlɛ bɩlá enregistrer mbɩlɛ, nyana, bɩtɛ́ tɔ. Aha, tɔ katanga na publicité ya. Mandɩ tɛlɛ. Tɔ, a bɩɩtɛ́ na. Tɩtɩŋa bɩlɛ tɩngɔnɩ bɩlɛ na. Publicité wa mɩlɛ. Nyana, tɔ. Bɩgba ɖɩ bɩna bɩlɛ mbɩlɛ. Ɩsɔ́ɔ fʊzɩ icɩla. Ɩsɔ́ɔ lɛzɩ ta dʊdʊ nga na láafɩ fɛɛrɛ. Nyana. Tɔ, tɩtɩŋa bɩlɛ na. Tɩtɩŋa tɩngɔnɩ na publicité wa mɩlɛ. Publicité wa gɛ, na image na bɩgɔnɩ na publicité wa dɛ́ɛ image wa mɩlɛ. Nyadana, na ngɔnɩ. Bɩdɛ́ɛ bɩrɩnga mɩlɛ ɖaalá enregistrer mɩlɛ. Tɔ, bɩyele na. Ɖɩ bɩna bɩlɛ Ɩsɔ́ɔ fʊzɩ cɩla.